Buiti weyu houn sun waduheñu Garinagu, ñein lumuti hadeiragua houngua. Awanhan achülüra humoun lau lumalali inarüni. Ani hauga nugui lumageti Bungiu, houn sun gürigia luagu liberalaña lani. Hauga nugui lumageti Bungiu, houn sun gürigia luagu liberalaña lani. Wabinirubei nan Garinagu, ni haganbei wa. Gama lumoun, busentiwa wóunahan giñe mabuiga houn íbirigu ha layusuruni Wáguchi Bungiu lidan amu wageira lun lapurichihoun lani Wáguchi Bungiu, kei buri Chepe Gamboa yagüta. Busentiwa wóunahan aban mabuiga houn ha óundarubaña luma tidan ligilisi Garifuna, ya ka luagu Meriga. Gama lumoun, busentiwa wadimureha luagu wani tema, lidan Garinagu, wala de kula wasiadi, wanibei tema, le dimurei wayusurubei tidan Wáguchi Bungiu uguñe. Ladüga busenti Bungiu larufudun saragu katei le laganagua asiadiruni, mama giñe dan hengu gürigia luagu gadurunba o charaba lidan aban katei. Afiñetina luagu chülü lan dan lun giñe lasiadiragun gürigia lúmoungua lidan lafiñen, dan lafiñen luagu aban katei le mebegiti, luagu aban katei le mabafuti. Súnwandan warihin aban katei hadan waduheñu Garinagu, y mama giñe hadan Garinagu, hadan saragu néchanigu. Hanügüba aban gurúa, íchiga toubuagu haban, ligibugiñe hebenei, o haniguagu, arufudeina luagu gabafu lan gurúa. Según hagía, tóunigi lumuti gurúa, areida lumuti gurúa hanigi, gama lumoun, íbirigu, mama gurúa gabafu. Luagu gurúa lounwen Hesusu, waliihan luagu katei le uguñe. Pero mámati ligía esefurubalin gürigia. Mama gurúa esefurubalin gürigia. Le esefurubalin gürigia lita Kristu, le áturubei lidan gurúa, lun wadeirun esefuruni lidan. Anihán dagaragüdüni le lariñagubei Bungiu, lita lisaani, ligía gebegiti, mama gurúa. Gama lumoun, busentina lun lererunba lan Wáguchi Bungiu lúntigiba líderaguawa lun furangutima lan warihin katei le, lererun Wáguchi Bungiu. Gama lumoun, nígirali amulen Luis González líderaguniwa lau waliihan. Anhein, waliihabalin tidan líburu Matéu, lidan lidañarun 27, liñügürin 25 labu 26. Lariñahaña ítara: Aba hariñagun sun gürigia: Wagía hau warahüñü wadügüba furumiñeguarügü duru wawougun luagu lounwen. Ábati lígiragüdüni Pilatu Barabasi, aba lóunahan abeichei Hesusu. Aba ledereguruni lun ládarawagunun luagu gurúa. Ariha wamaali lubéi lun ligirabuga luagu anihán lan katei le hayumahabei sun: ládarawagunun Hesusu luagu gurúa. Órati le, chülüha ora, lárigiñe lachibuni Pilatu lúhabu, según ligía lun larufudun bun madurun lan lidan lounwen Hesusu. Aba lóunahan abeichei, óunaha lei, Bueno, te la debo a tu fulano. Algo te llevo. Algo te llevo láfaragun, lófudagun lun gurúa lan lidan katei. Adüga lumuti sun lumati. Rutu giñe fe, adüga ni la yini la katei. Kebi wagía guane. Awa haya lidan bilai, ageira gerenda bilai, fulasu heredera. Eso le hace que me diga inó. Habe wei ha, habe lurutu. Aranse bani katei. Chili nani, chili fe. Katei mami kini ko bilo. Mosto no la le adi. Pilatu hengi, wabri buyagi, ere por sal, ni abi de lápiz. Ade sumati, ade sumati. Agiriti iri. Ora le, lóbuta li Pilatu katei lan. Gürigia adügübaña katei le, lidan baraha íchugun fe de que gadurun hamá lidan katei le. Mama lan habusenrun lun hadügüni. Adüga malu adüga. Kei lubéi wagía guentó le, wanügüni katei le wawougoun, hau sun wíbirigu, hau sun wasaani. Saminamuti funa gürigia ka ladurun anügübei wawougoun. Ibidiñetimati houn katei ma lan. Ñein hagía wawougoun, íbini waragei. Anügübei lúrudu, durun liabei. Ibidiñetimati houn katei ma lan, lisunibei buidu. Pero sandí hamuti tidan hanigi, lidan haritagun, de que diga la katei wuribati lun aban gürigia le madurunti. Madurunti. Ñeinti. Útiu fe luagu madurun lan. Ya, ñeinti, aba híchagun houngua lun hengu de que gadurun lan. Eso, agüma katei. Hermano de hermano. Nani no? Aba housalügüni íbini lau yeni, ladüga útiu fe luagu yeni lan hawougua le waubei habosuhan le ora le. Aba hífini kei le, lenegeti katei, lenegeti katei le lan hengubei, barihanu lan lidurun le hawougua, hau sun waduheñu hama harani, lenegeti katei le. Uruei, pero útiu fe, útiu fe luagu madurun lan Hesusu. Pero aba hengu, ilala, dagua mila buru. Pero ladüga hada huma. Hada, ladüga hada huma. La barasta de híchugu fe de que aranswa lan sun katei, mi tía, de que hinani bala suceda, aba híchugu fe de culpa amalita. Aña na lita ue ni. Ni que hinga, de que hanigi bela son joven ni liña, hau, hata hau. Si híchugu fe, si híchugu fe. Gabafu lan Bungiu le siélubei, lun labualaduni Bungiu, susügü lira. Úteme. Sun dunu le híchubei hawougua, ora que ferudun lani Bungiu. Ítara liña katei le. Ñein lubéi aban hádangiñe súdaragu tahemiu bani lóubadina Hesusu, lau yahabei duna luma hitaü. Lengubei wügüri le, inarüni aba katei. Nihabu wügüri le. Nabalerebu. Pero siempre, lererun Bungiu siempre. Wügüri le, aunque niña lani louba Hesusu. Liña lau lounwen, siempre tiene que. Aba ni lagu lefein de mugu, aba ni lagu dogu, aba lamuriahan ferudun luma Bungiu siempre. Pero aban katei, ferudun lumuti Bungiu le siélubei. Le nani bei, úati katei, wéiriti ladügün wügüri le ibogu sagü le. Gawati ladaürün. Gawati lidan hagibuguni súdaragu, gawati lasiedun lun lounwen, gawati ladügün hama katei lau, ka leibei Bungiu le siélubei, gawati lasakü. Sakürihali. Sakürihali. Ehe menge, ehe menge, wügüri le adaürübei lubagi, le buadaragubei lubagi, le buagirubei lubagi. Ayehe bai oito lubagi. Aganba lumuti Hesusu nun luagu sakürihali lan. Ma luagu sandí lani tidan lanigi luagu mabuidun lan ka le ladügübei, ni le ladügübei lan patna, aba lengua: Sun uguñe meme, numabadibu yagüta, yagüta sielu. Ni taba wamigi, wuribati giñe lun saña híwouti. Adaun sun katei, tügübei katei. Adi lun lanabaguni Hesusu luagu. Así es Barrabás. Ichi, ichi la, ni turu Barrabás. Ole duela. Ole duela. Ola pata. Porque igi dama Barrabás. Aba egu ya, luagu igi dama Barrabás. Lo ve, lo ve. Profeta lo lani, lo ve, wügüri le. Pero wügüri le, aunque lounwen lan, mati lasakü, lasakü. Eyeri hita gürigia, eyeri da aba asakü, Kristu. Aba ya ni Hesusu. Gibe na Hesusu, aba afe do Kristu, lererun Bungiu le siélubei. Añahein gürigia da asakü, profeta le, joven gua. Aba asakü, aba joven gua. Gawati wendu ya bugu, mafena le sabe lau wügüri le giñe. Mafena sabe lau wügüri to giñe. Pero vale chile lun lounwen. Gibe de wügüri saka le fin, que creo que no le saka. Gíbeti. A ver, a ver, pastor Laura. No, Bungiu subudirubalin luagu se hasaküriña. Ladüga ñein saragu gürigia aba hasakürihan lídangiñe hafigoun, aba híchugun fe luagu megei hamá luagu Wabureme Hesukrístu, ani rútiñu fe luagu ligíarügüñein lan lun lasansu. Gíbetiñu, hermano, gíbetiñu ítara, Hesukrístu uguñe, rútiñu fe luagu mabuidun lan le hadügübei, ani ferudun lani Bungiu hafigoun, ani áharati lun Wabureme. Ladüga niha katei le, aba háharun lun le líchugubei Bungiu. Ruti esefuruni nun, aban waha Nabureme nun, ani deregeina woun. Afiñe luagu niña lan lubéi saragu gürigia woun, saragu Garinagu, haganbabalin, hina kadeira houngua. Ladüga mosu wasakürihan súngua luagu woun, luagu wafigoun, ladüga tuleñuni lun Hesukrístu wama súngua luagu. Busenti Kristu lun wesefuruba lan, busenti Bungiu lun wesefuruba lan, ligía lederegerubalin libagari luagu gurua. Porque ligía ederegerubalin libagari, mama ti gidawa luéi, derege lumuti libagari luagu gurua lun wadeirun esefuruni uguñebei. Así que sun Garinagu haganbabadua, amuriahoun hama lun hanügüba lan aban decisión lidan habagari, lun hasaminaba lan houngua, aba hariñagun: Amuriahatina luma Bungiu lun ferudun lanime nifigoun, amuriahatina luma Nabureme lun ligíaba lan agumadirei nibagari yagei lun lubaragun woun, ani laganagua sun lira, ariñagati Wáguchi Bungiu luagu bawinba lan ibagari le magumuchaditi. Así que sun Garinagu, biní lei Wáguchi Bungiu, entender houngua lidan oura. Ítara. Gabafuti lugurua Kristu, ñein lasalbarana, ñein giñe lasalbarabu. Buga ladügüwa, buguyaba buga nügei, ñinba buga bádarawagua, dügüwa bulaba, ñinba buga hatagüdabu vinagre, ru hamei labunurun tuagu banagu, ariñaga ligía le boubagiñebei, rariba luéi anhein ligía.